Ateker me Kumam, itienu benyo? Amito ber geno kede pwono Ngacwec me gwoko wa dedede i kare me bagani, paka nan mwaka anyen ame otienu wot ngoloni. Atie kan mano pi dwoko pwoc mano but jo dedede, butu duc, i kare me ikonyanu kede, mano i but dwe otare, dwe me 12 ni, mano i kare me nyomna. Yei nanu apwoi mano CEO me Kumam Gallery, mano Mr. Ejakait Uncle Steven, kede chairperson Nathan Elweu, kede jo ace apapat adwong. Obol, mano kede chairperson audo bedo me nyomna, mano Ejakait Coherence Olobo, i kame itie, apwoyou dedede tic atek, amara me inyutonanu. MC, mano Innocent, apwoi da adikinicel. Jo obedo kede kare me cungo keda, ace mogo le atwero maro nyingu dedede. Peterson, mano chairperson me Kumam TikTokers Prayer Team, apwoi da adikinicel me neno be ikonyanu. Monica Isina, kame itie iye, li ame atwero culou, do ango da waco be, Rwot kenekene en ame twero culou. Boss Lady, opwoyo sana pi wer amit ame wan obedo ngolngolun kede no, me neno be i sponsoring ne wa, Rubanga me polo culi da. Kede jo ace apatapat, imieguna Julius Ebusu, Ambrose Liberty, Mami Trini, Amos Kosara, Dennis, kede jo ace apatapat go. Apwoyou totwal, totwal sana. Apwoyo amarau, Brian E kede jo ace. Apwoyou sana, ace mogo le ame atwero maro nyingu, do kame in do itie i wi yamo mere, karamoro ni kenekene ame in itie. Amoso konat itie i Kumam Gallery, amoso konat itie i Kumam TikTokers, amoso konat itie i Kumam TikToker Prayer Team, amoso itie i wi yamo i karamoro ni kenekene, apwoyo supportu. Le ame atwero maro nyingu kenekene, dong dido awaco be, Rubanga me polo ocweo malo kede piny gwoku sana. Rocky Jerry, Village Boy, kede jo ace barabara. Le atwero maro nyingu, imieguna, do amarou, jamini ame ibednu timo nanu oko konya. Apwoyou sana Kumam Queen, kur wiya nat wil kede Kumam Queen i kame itie iye, Angel Vix i kame itie iye, Inspector J, mago jo wer obedo kede kare me cungo kede wa kuno, Brian E, mano Mr. mano D Rocker. Oudo wiya tie mito wil nyinge Ejakait no. Apwoyou sana, apwoyo support ame imionwa. Steve Dr. Planner, i kame itie iye, apwoyou sana. Mano Original Joel, Kicks Andrew, jo obedo kede kare me entertaining wa i kuno. Apwoyou sana G Martin, kede jo ace apat, Mr. Bobby D, mano Obi. Apwoyou sana jo obedo kede kare me supporting wa. Itubusanu sana, ceng no obedo di acil sana kenekene akato do. Apwoyo yomic me ibednu tie kede, mano Uncle Steven, Uncle Nathan kede Richard Olobo. Apwoyou. Amarou itek adikinicel. Imieguna kede amieguna, atie oko, atie Uganda, obednu kede amara manono, le ame tie pone, pien kame obednu kede amara mano omio nan tin abedo i nyimu kan di acil, di adeng amani, obedo mano pi amarau. Rubanga me polo miu winyo. Apwoyou.